K'aleen taq awach chawunchelaal wilkaat taq ayu' pan q'iij, re' hoj re' peet xqa'n qatijinik reh chi naqak'uhtaam qeh qaha'lak'uun pan qab'ixb'al taqe, pan qaq'orb'al reh chi re' taqe qaha'lak'uun nakitijem chi korik. Je' wo', como re' hoj wilkooj chi tijinik ch'iil taqe nqa'n wo' hoj tijinik, chu'nchel qakamaj qatiq'aa' reh chi naqak'amam je pan qab'ixb'al, pan qatijinb'al, je' rikab' nq'or aweh taq chi reh chi re' qaha'lak'uun nakitijem chi korik. Ntiox aweh taq. K'aleen taq chawunchelaal, suqkiil k'uxliis taq aweh, ntioxej taq aweh re' jumehq'iil wili nayeew taq weh. Re' hoj re' xqa'n chuwach taqe re' poh taqe wili, re're' chi riij taqe xqareq, chi riij taqe chu'nchel taq re' qaq'orb'al re' Poqomchi'.